जय मसीह जम्मानदा प्रभु येशू ख्रीष्टला छानरी। साँच्चै नै परमेश्वरदा ल्हानान थुजेसी तगै। तिनीला चु ज्यबा दिन, ज्यबा मुन य्हाङला लागिरी परमेश्वरसे दोन्स्युबा मुला। साँच्चै नै परमेश्वरला खैमै आजिन्बा थे दया, खैमै आजिन्बा थे माया अनि वास्ता निगाह य्हाङला ल्हुइरी प्रशस्तन लसीमान ह्राङला आत्माग्याम य्हाङला सेमरी क्रियाशील लबा मुला। हालेलुया। परमेश्वरदा ल्हानान थुजेसी तगै, तिग्दा भिसम य्हाङदा साँच्चै नै ल्हानान माया लबा, य्हाङला गे ताङरी, य्हाङला सेवारी जम्मान जम्मान सेरी परमेश्वरसे य्हाङदा मोलम दोन्बा मुला ओच्छे य्हाङदा ह्रो लबा मुला। थेनोन परमेश्वरदा तिनी य्हाङनी गिककेन सेम तसीमान मी य्हाङनी जम्मान थारिङ तसैनोन तापनि है परमेश्वरला छान्डी जसरी य्हाङनी चुरी ह्रुप तबा मुला। साँच्चै नै परमेश्वरदा म्हाइगो लइ, परमेश्वरदा प्रशंसा लगे, परमेश्वरदा धन्यवाद फुल्बाला कारण ल्हानान मुला तला य्हाङला ल्हुइरी। हालेलुया। साँच्चै नै परमेश्वरदा सदैव य्हाङनी प्रशंसा अनि आराधना लगे य्हाङला ल्हुइग्याम। फेप्खउ तिनीला चु जम्मान गेदाङ परमेश्वरला छ्यारी य्हाङनी च्योल्गे अनि सुरुला प्रार्थना य्हाङला गुङरी चुरी ङाला आमा मुला, आमासे प्रार्थनारी य्हाङदा अगुवाई लस्युसेला मुला। तगो, चु धुइरी य्हाङ सुरुला प्रार्थना लइ तिनीला संगतिला लागिरी। धन्यवाद स्वर्गरी धन्छ्याबा आबा, ह्राङदा धन्यवाद मुला। चु धुइरी समयरी तिनी ह्राङसे ङन्दा चु धिन, चु म्हुन ह्राङसे पिन्जी स्युजी, ह्राङदा धन्यवाद मुला। ङन्दा प्रभु ह्राङसे हप्ता गी नाङधोनान ङन्ना जम्मान गेगदा, जम्मान गेगदा ह्राङ परमेश्वरसे ह्रो लसी पिन्जी, ह्राङ परमेश्वर ङन्देन तसी पिन्जी। ह्राङदा धन्यवाद मुला। चु धुइरी समयरी प्रभु ह्राङला महिमा लबारी, ह्राङला प्रशंसा लबारी प्रभु जुन जुन ग्लाग्यामसे ह्राङला झा झामेगदे दोगसी स्युबा मुला। चु धुइरी प्रभु ङनी जम्मान ढिक्सीमान ह्राङला महिमा लैला मुला। प्रभु ङन्दा जम्मादान ह्राङ परमेश्वरसे ह्रो लसी पिन्स्युगो। प्रभु तिनीला संगति ह्राङ परमेश्वर ह्रो लउ। विभिन्न भजन कोरस गोसी ह्राङला छान्दा ङन्जे तोर थीला। ह्राङसे ङन्दा जम्मादा ह्रो लउ। प्रभु चु समयरी ओ प्रभु ह्राङ ङन्देन छ्याम तसी पिन्गो भिसी ङन्जे ह्राङदा बिन्ती लला। प्रभु धन्यवाद मुला। चु समय प्रभु ङन्दा व्हाइ गोबा लागि ह्राङदा, ङन्दा ह्राङ परमेश्वरसे ह्रो लउ। ह्राङला आत्मासे, ह्राङला शक्तिसे, ह्राङला सामर्थ्यसे ङन्दा ह्रो लउ। प्रभु ङन्ना इच्छासे आहिन, ङन्ना सोचाइसे, ङन्ना विचारसे आहिन। तिनी ह्राङला इच्छा, ह्राङला सोचाइ, ह्राङला विचार ङनी थोरी थान्जी पिन्गो। प्रभु ह्राङला आत्मासे ङनी एक एकला सेमरी प्रभु ह्राङसे ह्रो लउ भिसी ङाइ बिन्ती लला। प्रभु सुरुदेखि अन्तिमसम्म चु सङ्गतिदा ह्राङला छ्यारी थान्ना, मोलम रीला येशू ख्रीष्टला मिनरी। आमेन। ल्हानान थुजेसी मुला, य्हाङला आमादा परमेश्वरसे मोलम दोन्स्युगै। तला साँच्चै नै य्हाङदा च्यास्युबा, य्हाङदा सान्स्युबा ङ्यानखेन दुगु अनि ज्योज्यो आले, नाना आङा, आस्याङ ङिनी, आबा आमा, देश विदेशग्याम जसै य्हाङला अनलाइनग्याम य्हाङदा सान्स्युबान मुला, च्यास्युबान मुला भिसम ह्राङनीदा परमेश्वरसे माया लबा मुला। साँच्चै नै परमेश्वरला साङ्ग्युर ह्राङनीला लागिरी थार्बाला साङ्ग्युर य्हाङनीग्याम है ह्राङनीदा देन्बा मुला, ह्राङनीदा स्वागत मुला परमेश्वरला राज्यरी। परमेश्वरसे मोलम दोन्स्युगै। फेप्खउ चु धुइरी य्हाङनी तिगै भजन दुगु, भय दुगुमान परमेश्वरदा म्हाइगो लसेला मुला। है य्हाङनी चु धुइरी "चु जम्बुलिङरी खाल्सेन लबारी आखम्बा माया, येशूसे लजी ङादा, खाल्सेन पिन्बारी आखम्बा शान्तिदेन आनन्द, येशूसे पिन्जी ङादा" भिबा चु भजनदा गोबान य्हाङला परमेश्वरदा ल्हानान सेमहेन्से प्रशंसा अनि म्हाइगो फुल्गे। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया, येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द, येशूसे पिन्‍जी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया, येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द, येशूसे पिन्‍जी ङादा। तुझसे मुला चु ङाला सेमहेन्‍से, तुझसे मुला चु ङाला सेमहेन्‍से। पापला ग्‍योइरी ग्‍याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासी पिन्‍जी। ङाला पापला धोइ पुइसी प्रभु क्रुसरी च्‍योसी पिन्‍जी। पापला ग्‍योइरी ग्‍याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासी पिन्‍जी। ङाला पापला धोइ येशूसे लजी ङादा, ओ, येशूसे लजी ङादा। येशूदा ङोआसेबा धुइरी जहिलेन अशान्तिरी चिमुबा। ह्राङगो आब्ला कोला मान्छे जहिलेन ङादा क्राबा खमुबा। येशूदा ङोआसेबा धुइरी जहिलेन अशान्तिरी चिमुबा। ह्राङगो आब्ला